ރަށްރަށުގެ ތަރައްގީއަށް ކައުންސިލްތަކުން އެކިއެކި މަސައްކަތްތައް ކުރާއިރު، ރިނބުދޫ ކައުންސިލުން ކުރިއަށްގެންދާ މަގުބައްތި ޖެހުމުގެ ޕްރޮގްރާމަކީ ފާހަގަކޮށްލެވޭ މަސައްކަތެއް. މިކަން ފާހަގަވެގެން ދަނީ ތިމާވެއްޓާ ރައްޓެހި އަދި ދެމެހެއްޓެނިވި ގޮތަކަށް މި މަސައްކަތް ކުރިއަށްގެންދިޔުމަށް ރާވާފާވާތީ. މިގޮތުން މަގުބައްތިތައް ޖެހުމާ ދިއްލުމުގަ ލައިޓް ޕޮލިއުޝަނާ އެހެނިހެން ދިރޭތަކެތީގެ ހަޔާތަށް ކުރާނެ އަސަރަށް ކައުންސިލުން ވިސްނާފާވޭ. ލައިޓް ޕޮލިއުޝަން ދަށްކުރުން އެއީ އަޅުމެންނަށް ކޮންމެހެންވެސް މިހާރު ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. އަޅުމެންނަށް މިއަދު އެ މައްސަލަތައް ކުރިމަތިވެފަ ނެތަސް، މުސްތަގުބަލުގަ އަޅުމެންނަށް ލައިޓް ޕޮލިއުޝަންގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑެތި މައްސަލަތައް ދިމާވާނެ. މިހާރުން މިހާރަށް އަޅުމެން ބަލާލިސް އަޅުމެންނަށް އިނގޭނެ އަޅުމެން ކުޑައިރު ކުކުޅުހާ ނިދަން އަރާ ހަމަ އިރު އޮއްސޭ އިރަށް. އިރު އޮއްސޭއިރު ތިބޭނެ ގަހަށް އަރާ ނިދަން. މިއަދު ކުކުޅުހާވެސް ނުވައެއް ދިހައެއް ޖަހާއިރު އަދި ނުނިދާ، ރޭގަނޑު ނުވައެއް ދިހައެއް ޖަހާއިރު. ކީއްވެގެންތޯ؟ އެއީ އެއްކަލަ ލައިޓް ޕޮލިއުޝަން ނުވަތަ އެ ކަމުގެ ސަބަބުން ކުރާ އަސަރު. އަޅުމެންގެ ޒުވާން ޖީލަށްވެސް މި ދިމާވެގެން އުޅެނީ އެ މައްސަލަ. މީގެ އިތުރުން ދެމެހެއްޓެނިވި ގޮތެއްގަ ކައުންސިލަށް ބުރައެއް ނެތި މަގުބައްތިތައް ބެލެހެއްޓޭނޭ ގޮތަކަށް ވެސް ރިނބުދޫ ކައުންސިލުން ވަނީ ރާވާފަ. އެއީ ކަނޑައެޅޭ ވަކި މުއްދަތަކަށް މަގުބައްތިތައް ސްޕޮންސަ ކުރުމުގެ ފުރުސަތު ހުޅުވާލާ ދިނުން. މަގުގަ ހުރި ބައްތިތައް މި ބަދަލުކުރަނީ ލެޑް ލައިޓަށް. ބަދަލުކުރާއިރުގަ އަދި އެ ލައިޓް ޝީލްޑް އަޅުވަނީ. އެ ލައިޓުގަ ޝީލްޑެއް އަޅުވާފަ. އެއާއެކީގަ އަޅުމެން ދެން މި ކުރާ ކަމަކީ، އެ ލައިޓުތައް ސްޕޮންސާ ކުރަން ބޭނުންވާ ފަރާތްތަކަށް ހުޅުވާލަނީ ސްޕޮންސާއަށް. އަދި އެ ސްޕޮންސާ ކުރާ ފަރާތަށް އަޅުމެން މި ދެނީ އޭގެން، އެ ސްޕޮންސާ ކުރާ ފަރާތުން ބޭނުންވާ މެސެޖެއް، ކޮމިއުނިޓީއަށް ދޭން ބޭނުންވާ މެސެޖުތައް ދިނުމަށްޓަކާ އަޅުމެން އެ ދަނޑީގަ އެބަ ހަރުކޮށްދެން ބޯޑުތަކެއް. ބޯޑުތައް ހަރުކޮށްގެން އަޅުމެން މި ކޮމިއުނިޓީއަށް ނުވަތަ މި މުޖުތަމައަށް ދޭންވާ މެސެޖުތަކެއް އަޅުމެން މި ފޯރުކޮށްދެނީ. ރިނބުދޫގެ މަގުބައްތި ޖެހުމުގެ ޕްރޮގްރާމަކީ ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްރަށާ ހަމަ ޚިލާފަށް ކުރިއަށް ގެންދެވޭ ޕްރޮގްރާމެއްކަން ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކުރެވިގެންދޭ. އަލީ ސުލޭމާން.